In rèmoulâdje, une destruction. El rèmoulâdje d'ène môjo, la destruction d'une maison. In prîjonî, un détenu. I gn-a branmint d' prîjonîs, il y a beaucoup de détenus. In djondu, un détraqué. In vré djondu, un vrai détraqué. Ène dèsse, une dette. Il a fét dès dèsses, il a fait des dettes. Ène advina, une devinette. Vos m' pôsez ène advina, vous me posez une devinette. In d'vwêr, un devoir. Il a fét sès d'vwêrs, il a fait ses devoirs. El chite, la diarrhée. Il a atrapè ène fameûse chite, il a attrapé une fameuse diarrhée. Ène brète, un différend. Ène brète avou s' vijin, un différend avec son voisin. Dès rûjes, des difficultés. Èle a branmint dès rûjes. Elle a beaucoup de difficultés. In dimègne, un dimanche. El dimègne, on s' pormwène. Le dimanche, on se promène.